Aqdawqcawq par puq ma yuif nyi-or lawr. Nymr povjawr-aq, ngar aerkeuv mawf-eu tiq hmq nar-aq, dawq ngaeq teu ngaeq beu gar lawr, ngaeq beu gar. Dawq ngaeq ngaeq-eu maqdur ler gar lawr, aqjeq jeq mr kur-eu teu maqdur ler gar lawr, mirnae guq hawr-eu uqlawr guq teu lawr lawr. Aerkhawf ni-aq, nawq dawq maqngeur nya, ngaq dawq ngeur dzaeq-ir laer aer-eu dawq maqngeur-a. Aqmaqkur dur ngar lawr, yawqha-euq dawq yawqha mirnae lawr, yawqha dawq yawqha tsaq, yawqha dawq yawqha ngeur-eu mirnae lawr. Heu nar, lmr mir-aq guq, aqyawf tiqjeq-anr kur gar nae kur pav-eu lawr, kur beu lawr. Khoerlof gar ja keuv laer ja le. Jawrkhanq-anr nae ghawq-ir, jawrduq nae ghawq-ir laer khoerlof ghae nga dawq ngaeq-eu teu lawr, tiqgar maqdur ler-eu teu lawr. Nar nymr ngaq nae povtser mr-euq teu nar, nymr heumya taef-aer maqngeur jav mae. Aer-awr ngaq nae povtser mr nae ngar yagaq-eu teu nar, aqjox gar ngaeq nga laer khoer arcuiv dav ciqcaev mawf nya. Aqjeq jeq ja ngae, aqlawr mir aqguq teu markheu caer laer, markheu caer laer kur gar-aq, uqlawr aqguq-aq markheu jav bov laer kur la. Markheu jav bov laer, nar markheu bala laer kur deuq-a tiqdeuq jawr-a siq. Heudeuq-aq lmr mir guq maqnga. Aqlawr paw uqlawr guq nae ngamaf deuq maqngeur lawr, ngamaf deuq maqngeur. Khoer tiqdeuq-aq markheu bala laer kur deuq-a. Nar khoermirnae heugar beugar nga lawr. Yawqha-euq dawq yawqha mirnae-a lawr. Nar uqlawr guq teu tsawrhaq-anr daeq-eu teu, tsawrhaq sawdawr laer daeq-eu teu lawr. Lmr mir guq nar tsawrpaer laer aer-a. Lof-aer mae, tsawrpaer nga nawr-a laer aer nga. Nar uqlawr guq nar dawr nga nawr dawr laer aer nga lawr. Tsawrhaq sawdawr laer ngaeq nga lawr. Ngaeq beu mae lawr, ngaeq beu tiqgar maqdur ler-a lawr. Khoernar ghawqnymr caf-anr nae dzaruir uir-euq teu, dzaruir laer aer-eu teu, uqlawr guq nar dzaruir laer kur nga. Dzaruir uir-euq laer lawr. Nar dzartsoeq laer kur nga nar, aqlawr mir guq nar dzartsoeq-a laer. Nar ngaqma nar dzaruir laer kur nga lawr, uqlawr guq mirnae lawr. Nar lmr mir guq-aq dzartsoeq laer teu kur nga. Arnar uqlawr guq teu kharboe mae, kharboe-a laer aer-eu teu nar lmr mir guq-aq irboe mae, irboe-a laer aer la. Uqlawr guq khar laer nar lmr mir guq ir laer tov ngaeq-a. Kharboe, irboe laer tov ngaeq nga lawr. Uqlawr-aer ngaeq-a. Khoernar aqpiq aqbawr-anr kur ghae-a lawr. Uqlawr guq nar aqpiq-or laer kur nga. Aqpiq-anr kur lawr. Arnar lmr mir guq nar aqma mawq laer, aqbawr-or laer kur nar lmr mir guq-aq aqda mawq laer kur nga. Aqyuif-anr kur kar khawf ni-aq, uqlawr guq nar aqyuif laer taev kur-a. Aqli ghaq-anr ghae aqyuif kur, aqbur ghaq-anr ghae aqyuif laer taev kur, aqyuif kur nar lawr. Arnar lmr mir guq-aq aqda uiq, aqma uiq laer kur-a. Uqlawr kur-a. Arnar uqlawr guq teu guirghof, guirghof laer kur-a de. Myanbae tiqpav lawr guirghof laer kur-a. Arnar lmr mir guq-aq jurghof, jurghof laer kur nga. Nar nymr-aq ngar jir jurghof laer kur ma. Guirghof maqngeur lawr ngaq laer noeq nya nymr povjawr-a lawr. Uqlawr guq teu nar guirghof guirghof laer taev kur nga. Nar lmr mir guq-aq jurghof laer, jurghof laer kur-a lawr. Nar uqlawr guq teu arbyaef laer kur gar, lmr mir guq teu arbyaef laer kur-a. Arbyaef lawr. Aqyawfmaf nae kur dzaw taq-euq nga nae arbyaef laer. Nar arbyaef laer kur deuq ghae jawr dur. Aerkhawf arbyaef laer kur ghae jawr mae. Arnar uqlawr guq nar arbyaef laer maqkur-a lawr, arbyaef laer kur le, arbyaef aer lawr. Arnar eq laer aer-eu teu nar, uqlawr guq-aq eq, aerlawq eq, eq laer taev ngaeq nga lawr. Arnar lmr mir guq-aq aerlawq, aerlawq laer ngaeq nga, khoerlof ngaeq nga taef. Eq laer aer-eu teu-aer ma. Uqlawr guq nar eq, aerlawq, awr laer-awq ngaeq nga. Khoerlof ngaeq nga, lmr mir guq nar lawr. Arnar teu oerkhaq cirma kur-eu teu ghae, uqlawr aqguq nar-aq, aqbur deuq-aq cirma, aqli deuq-aq oerkhaq laer kur-a. Uqlawr aqguq-aq lawr, yawqha-euq oerkhaq cirma-anr aer ma. Nar lmr mir aqguq nar, oerkhaq laer taef kur nga. Aqbur ghae oerkhaq kur, aqli ghae oerkhaq kur-a de. Arnar aerkhawf ni uqlawr aqguq-aq kur pav-ir. Aqbur nar cirma kur, aqli-anr nar oerkhaq kur le. Teugar kur pav nga aer lawq. Arnar arlawr par ja keuv ma, arlawr, tsaqpuv arlawr teu, ngusif-anr teu, uqlawr aqguq tsaqpuv arlawr laer kur-ir. Ngusif-anr teugar de, ngusif-anr teugar uqlawr aqguq-aq tsaqpuv arlawr laer kur-ir. Nar lmr mir aqguq-aq arlawr uirkawr laer kur nga. Arlawr uirkawr, yawkawr nga laer kur kur nga lawr. Teu, tsaqpuv arlawr laer kur nar ngamaf ngusif-anr teugar kur ma. Arnar, lmr mir aqguq nar, arlawr uirkawr laer kur-a. Nar, uqlawr aqguq uirkhaq puir laer kur gar, uirkhaq puir laer kur gar, lmr mir aqguq nar tsaqpuv arlawr laer kur-a. Lormir aqguq nae tsaqpov arlawr laer kur-euq taq nar, uqlor aqguq uirkhaq puir, uirkhaq puir laer kur gar kur mae de. Ngur haq-awq de, ngur haq-awq. Ngur haq-awq teu. Uqlor aqguq-aq uirkhaq puir laer kur. Aerkhawf ni-aq, lormir aqguq-aq tsaqpov arlawr laer kur-a. Tiq ghaq tiqjeq-aer kur-a, lawr. Arnar, teu ircuf arcav, teu ircuf arcav lawr. Ircuf arcav. Teugar duimaf ircuf teu ircuf tawf arcav lawr arcav. Ircuf shaeqshaeq-aer ghae teu arcav teu. Ngamaf ircuf arcav laer kur-e. Aerkhawf ni-aq, lormir aqguq nar, yayuiv baw ur laer kur nga. Yayuiv baw ur lawr. Uqlor aqguq nar ircuf arcav laer tov taef kur taef-a. Aerkhawf ni-aq, lormir aqguq nar yayuiv baw ur laer kur nga. Yayuiv laer aer-eu teu nar aqcawq dawq-anr nae aer taef mae nae lawr, yayuiv laer aer nga lawr. Khoerlof aer gar aer nga lawr. Arnar, tsuif yaer, tsuif yaer teu lawr, lormir aqguq nar marmarni tsuif yaer-or laer kur mae. Aerkhawf uqlor aqguq-aq caev-aer laer maeqmyaq tiqpav teu kur nga. Or caev-aer, or caev-aer laer lawr. Uqlor aqguq teu-aq or caev-aer, or caev-aer laer kur nar, tsuif yaer-anr kur mae de. Lormir aqguq nar tsuif yaer laer marjawv ni tov kur-a. Aerkhawf ni uqlor aqguq-aq caev-or laer taef kur-a, yawawq-aer, yawawq-aer, arlawq. Arnar, lafov laftav aer-eu teu ghae, uqlor aqguq nar lafov laftav laer tov ngaeq ma. Aerkhawf lormir aqguq-aq khoer-or khoertav laer ngaeq-a. Khoer-or khoertav laer tov ngaeq-a. Uqlor aqguq nar lafov laftav, nar lormir aqguq nar khoer-or khoertav aer khoerlof ngaeq-a. Aqyawfmaf lawr. Arnar, uqlor aqguq teu yawdui-aer, yawjeq maqjeq ngae yawdui muiq-a, yawdui kuir nya laer ngaeq-eu dawq teu lawr-iq, lormir aqguq nar landaeq muiq-a, landaeq kuir nya aer lawr khoer ngaeq-a. Arnar, uqlor aqguq aryaer car-eu laer ngaeq nar, lormir aqguq-aq aqcir gur-eu laer tov aer nga. Aryaer car-eu aqcir gur teu aqyawf tiqjeq aer mae. Aerkhawf ni-aq, uqlor aqguq aryaer car-eu laer aer le. Nar, lormir aqguq-aq aqcir gur-eu laer aer-a. Khoernar, maqsiq lawr nae, miqzaq sheuqle gar ceuq gur-eu laer ngaeq-ir, uqlor aqguq nar lawr. Arnar lormir aqguq-aq miqlo gur-eu laer aer-a. Miqlo gur-awq laer aernar, uqlor aqguq-aq ceuq gur-eu laer aer taef ma. Lafceuq gur-eu laer khoer ngaeq mae. Nar khoer, yawqha-euq dawq yawqha mirnae, aqgar mirkhanq jawr nar aqgar jawq ngaeq-eu mirnae teu, teu nawr aqkaq dawq laer maqjav nga lawr. Orjaev mae lawr, dzakuir dzamir-aer teu lawr le. Corlor laer kur nga lawr nar, uqlor aqguq nar corlor corlor laer aqcawq dawq-anr nae kur nga kur-aq. Aerkhawf ni, lormir aqguq nar naqpar pawr laer aer nga, bar pawr nae ngaeq-eu dawq nga khoer ghae, naqpar pawr naqpar pawr laer aernar, uqlor aqguq corlor corlor laer tov kur mae. Lof kur nga. Arnar, luvpaf ghof-eu laer aer, uqlor aqguq nar luvpaf ghof-eu lawr. Arnar, lormir aqguq-aq maeqcawr ghoeq-eu aer nga, maeqcawr ghoeq-eu laer tov ngaeq-a. Luvpaf ghof-eu laer aernar, uqlor aqguq nar luvpaf ghof-eu laer jama aerkhawf ni-aq, lormir aqguq-aq maeqcawr ghoeq-eu laer heulof aer la. Khoernar hurseu hurseu-eu sheuq-aq lawr sheuq-aq. Uqlor aqguq nar hurseu hurseu laer taef kur-e. Arnar lormir aqguq nar sarpu laer kur-a. Aqyawf tiqjeq-anr kur mae. Aqyawf tiqjeq-anr kur mae de. Heugar lawr heu meuq-anr lawr แว่นตา laer aer nga lawr, ngaqbur aer-eu แว่นตา aernar heugar-aq, uqlor aqguq-aq pyawqkaq laer kur-e. Arnar lormir aqguq-aq myavtov laer kur nga. Arnar, lo arbeuv teu lawr, lo arbeuv teu. Ngamaf nar uqlor aqguq nar lo daqjawr laer kur-e. Lo daqjawr laer kur-e. Arnar, lormir aqguq nar lo arbeuv laer tov kur nga nae, lo arbeuv laer kur nga, arbeuv luf durler mir kur nga nae, ngamaf nar lo daqjawr laer kur-e. Uqlor aqguq-a lawr. Arnar uqlor aqguq nar teu banqkeuv laer kur gar, uqlor aqguq banqkeuv laer kur gar lormir aqguq nar mawrkawr laer khoerlof kur nga. Mawrkawr laer khoerlof kur nga. Arnar, teu mawrkawr dae gaq lawr, mawrkawr dae gaq, uqlor aqguq jir mawrkawr dae-euq laer, mawrkawr tawq-euq laer tov-aer nga lawr. Arnar lormir aqguq nar darboq dae-euq laer khoerlof aer nga nae, khoerlof ngaeq beu-a. Nar nymr-aq, ngaeqkeuq ngaeqsov lar mae, ngaeqkeuq ngaeqsov lar mae, aqgeujeq khawf tov ngaeq mae, aqgeujeq tsaqdzaeq nga laer lawr. Aerkhawf ni marmarni ngaeq nar nymr aqdui aqkaq-euq dawq-anr nae, ngaeq marmar dov-eu dawq teu nar, heulof-aer kur paq nga laer ya aer nga, arbar laer ya ngaeq nga arbar. Mawrkawr tawq gar aer-eu teu nar arbar nyaef-eu laer aer nga. Nar barshir nyaef-eu lor, bardaef nyaef-eu lor laer par baw-ar ngaq nymr-a lawr. Aqni shawr paeq teu, aqdui aqkaq-euq kurpaq kurjav teu aqdui ha nae kur-euq maqjav-euq jeq, aqdui ha nae kur maqjav-euq jeq par aernaeq le ma gar. Aqgar aqkaq deuq teulor-anr gar bidov ma. Aqdui ha nae maqkur keuv-eu jeq, aqdui maqnae maqkur nya-euq jeq, iqnan hawr myanr dov-euq jeq lawr. Nishawr paeq par bi gaq ma. Heu mq nar lawr.